Ñuka shutimi kan Achik Cacuango, ñukami kani Karanki ayllu llaktamanta. Tukuy runakuna tiyanchik ashtaka, pero na conscientemente kawsanchik runa kawsayta pachataka. Ñukaka kawsashkanimi mishu kawsayta churashka ñukapi, chay yuyaykunawan kawsashkani. Shinapash ñukallata runa kanata maskarishkani. Mana taririshkani ñukallata, maskashkani, maskashkani. Chaypi tuparini nachu tinkunakuy. Chaypi ñukallata maskarishkani, ñuka shutipillata taririshkani. Shutillata achika achikata ñuka kaymanta willan, kichwapi kakpi chaypash. Shinallata ñukanchik runakunapash, o sea, tukuyllata kawsanchik mishu shutikunawan, churashka nachu cristianismopi. Cristianismo llapishka ashtapacha, sinchitapacha, na hawallaka shina shutitaka churashkachu. Mana kashpaka achikatapacha llakichishka, wañuchikunashpapash, ashtakatapacha llakipacha kan. Chaymanta ñukanchik taytakuna, ruku tayta mamakunaka ña cristiano shutikunapi churashka. Shinallata José, María, chay más comunkuna tiyan. Chaymantami ñukanchikka rikcharina kanchik, tukuylla wamrakuna, na wamrakunallaka, ñukanchik ruku taytakuna, mamakunapash, ñukanchik wawakunapi, tukuy muyu kawsakkunapipash, chay muyukuta tarpushpa kana kanchik. Imashpa, shuk mushuk kawsay kachun. Ñukanchikka yankalla ima cuenta robot shina kawsanchik kunankamanta. Chaymantami mushuk kawsayta rikunkapakka kichwapi kawsana kanchik, runa cuenta kawsana kanchik. Yupaychani.